Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. Una visita. Nꞌar nze̱ngwa. Gi hye̱gigi ga ꞌñudi, gi ꞌraki ar se̱ki. Gi hye̱gugi ga ꞌñudi, gi ꞌraki ir se̱ki. Dar Xuwa Pere. Di mpe̱fi har dötö ngu ya nsadi. Di honi ar Pale García. Di ꞌraꞌi ar nzo̱ho̱ xi hño, Pale Xuwa. Ya di to̱ꞌbaꞌihe. Ya di to̱ꞌbahe. Ar Pale García ya ꞌbu̱bya? Di tsa̱ xi ñꞌu̱. Nöꞌö pe̱tsꞌi nꞌar mhuntsꞌi, tsꞌohni ko ar ndö. ꞌBu̱i nꞌar mhuntsꞌi ko ar ndö. Bi ꞌya̱di ngi to̱ꞌmi nꞌar xtu̱i. Bi ꞌya̱di ngi to̱ꞌmi nꞌar tꞌu̱lo ora. Xi ñu̱, di pe̱tsꞌi txꞌu̱tho ar pa. Di tsa̱mu̱ñu̱, di pe̱tsꞌi txꞌu̱tho ar tꞌu̱lo ora. Ma mpungi, di pe̱tsꞌi txꞌu̱tho ar pa. Da zo̱kwa nꞌa ngutꞌa. Dar tsa̱ ga to̱ꞌmi nuwa? Desde luego ke hö. Gi tsa̱ya̱. Gi hñudi nuwa ha̱ gi ne. Gi hye̱gigi ga lei nunar he̱ꞌmi? Gi hye̱gugi ga lei nunar he̱ꞌmi? Nuna gehnu̱ ár ngötsꞌi ar he̱ꞌmi pa to da meya ar ntꞌotꞌi ar hñöhñö. Pe gi hyandi, ꞌñenö ya tso̱ho̱ ar Pale García. Pe gi hyandi, wantꞌa da tso̱ho̱ ar Pale García. Hadi, Pale Xuwa, gi pungigi, xta tso̱ho̱ nꞌa xtu̱i bi nde. Hinꞌö, hinꞌö, xka tso̱ke xi hño, komo ngu nzambꞌu̱. A Pale Xuwa, nuꞌi gar nꞌa hoga xahnate pa gi hyotꞌi ya thotꞌi.